Good morning. Welcome to dise Kjoakj, to dise Tiet, waut wie hia kjennen toop sennen un Gott sien Wuat aunchecken. Ea wie met de Bootschoft aunfangen, well wie toop bäden. Himmlische Voda, dankscheen fa disen Dach, dankscheen fa disen scheenen Morjen, disen Schmock met daut Wada un met dän witten Frost buten. Wie ieren die doafäa, danken die, daut du daut kaust. Un doafäa, du best soo wie een Wesset von wäa du best. Du best schmock, du best harlich, du best wundafoll un du hast een Deel Krauft un Dinja, waut du kaust doonen, waut wie kjeenmol nich kjennen. Un wie lowen die doafäa. Un uk fa aul dee Dinja, waut du aun ons jedonen hast, daut du ons jeholpen hast en de Vegangenheit un aul dee veschiedne Dinja, waut wie aul beläft haben, woo du best tru jewast un du best bie ons jebläwen un hast ons jeholpen Decisions moaken un hast ons Krauft jejäft aun veschiedne Dinja. Du hast ons jerat, du best fa ons jestorwen aum Kjriez, daut wie kjennen eene eewje Hopninj haben. Un doa dank wie die fa. Un wie freien uk un wie jleewen, daut du woascht wada met ons sennen un ons leiden, wan wie met die toop gonen. Halp ons stoakj em Gloowen to sennen. Wie bäden fa dee, waut doa nich jesunt sent. Veleicht sitten hia krakjt soo, ooda dee horchen äwa Radio, waut sikj nich goot feelen. Wie bäden, daut du jieda eenem woascht no sennen un Droagkrauft jäwen, uk Jesuntheit jäwen, uk em Jeist, daut wie kjennen voll Gloowen sennen. Wie bäden fa de Nobasch hia, daut es daut Hus aufjebrent dise Wäakj. Wäa emma see sent, ekj kjan et nich, oba ekj bäd, daut du woascht aun an schaufen, daut vollbrinjen, waut dien Plon es, un soo wiet aus see die daut loten. Un soo, wie bäden uk, daut du hia woascht vondoag met ons sennen, wan wie hia toop een Dach haben, bie de Kjoakj, halp jieda eena, wäa hia es, daut hee woat waut kjennen kjrieen fa siene Seel un fa de Jemeenschoft. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Soo, wie haben vondoag eene Jeschicht un miene Jedanken bie dise Tiet dreien sikj ea no rom daut Buak Daniel, wiels ekj daut aun de Bibelschool unjarechten doo un uk opp Bible Study. Un soo, mie haft daut nich wieda aus daut jeräakjt es, vondoag von daut to räden. Un mie docht dise Wäakj waut opp, waut ekj kjeenmol ea jeseenen haud, waut mie väl wieet wia, soo ekj well et met junt metdeelen. Un wan wäa von junt aun de Bibelstund es, woo wie von Daniel haben, dee woaren daut lota dan veleicht noch wada hieren, wan wie bie soo wiet es daut komen. Wie kjrieen je nich emma aules bie, waut doa fält. Soo, wan du diene Bibel met hast, drei well ekj no Daniel Kapitel 6. Un wan du nich hast, ooda du leewa bloos horchen west, daut es uk fein. Wie kjikjen en Daniel Kapitel 6 nenn. Veleicht sent jie bekaunt met Daniel. Hee läwd von onjefäa 600 Joa ver Jesus jebuaren wia, ver Jesus siene Tiet, von onjefäa 600 Joa. Soo, daut woat es, wan wie woaren trigjkjikjen aun Joa 1400. Soo, daut es noch ver de Reformation, ooda ver daut mol Aunfank von de Anabaptisten un de Mennoniten, daut ut de katoolische Kjoakj rutjinjen, noch mol noch 100 Joa ver daut. Soo, daut es lang trigj. Soo lang ver Jesus kjeem, läwd Daniel. Daniel wia een junga Maun. Hee wia von de Famieljes, waut dicht aum Kjennich wieren en Jerusalem. Un soo, hee wia von däm Kjennich siene Famielje. Wie weeten nich, aus hee dän Kjennich sien sobrino wudd sennen jewast, ooda Brooda jleew ekj nich, oba aulmols eene kjennichliche Famielje, wia hee een Poat von, finj wie. Wie haben nich Tiet, om en aule Varschen notokjikjen, woo wie daut wudden finjen. Oba hee wia von dee, waut goot jeschult wieren, goot jelieet, een sea aunjebrochta Maun, von eene sea aunjebrochte, wohlhabende Famielje, wudd hee sennen jewast. Dan kjeem daut soo wiet, daut een Kjennich von wiet em Oosten, wiet em Oosten, een Rikj oppstonen deed, waut sea kraftvoll wia, sea väl Macht haud. Un daut kjeem uk no Jerusalem, no Israel, un neem doa Äwahaunt. Ver dit, noch some Joaren ver dit, dan wieren doa mau een poa Stekj von doa jekomen, Botschafta, un dee hauden jewult Jerusalem mol bekjikjen. Un de Kjennich haud an aules jewäsen, aul daut Golt, aul dee wundascheene Dinja, waut see doa hauden. Dee haud an even em Tempel nenjenomen un haud an doa jewäsen, aul daut Golt, waut doa wia, un de Jefäsa, waut see doa hauden, waut wie weeten, waut David un Salomo doa jebut hauden un toop jeklakt hauden. Un soo, aus de Profeet daut enwort, dan säd hee, daut haud see nich sult doonen. Dee woaren komen un junt äwawaltjen un daut aula aunnämen. Daut es krakjt soo passieet, lota en Daniel siene Tiet. Soo, aus jant Rikj, daut wia de babylonische Rikj, daut wia Nebukadnezar, heet de Kjennich, dee kjeem un dee kjeem enne Staut nenn. Hee kunn de Staut aunnämen onen een groota, I mean, see hauden een bestemda Kjrich, oba de Staut wort jlikj gaunz vestieet. Oba hee neem aul dee, woo wudd ekj sajen, daut ekj aul säd, von de kjennichliche Famielje, dee äare jinjre Menschen neem hee aula met, dee waut jelieet wieren, dee waut wisten, goot to schaufen, sikj väatostonen, dee Lied neem hee aula met. Un doa wia dis Daniel mank, un waka von siene Frind. Soo, daut es eene lange Jeschicht. Wie haben vondoag nich Tiet, om dee gaunz äwaläsen, de ieeschte Kapitel von Daniel, un uk een bät en Kjennich un Chronicles, woa jie waut von de Dinja finjen. Soo, Daniel haud doa lang dän Kjennich jedeent. Hee wort sea huach aunjeseenen un wort doa noch wieda sea jelieet. Un soo hee schauft fa dän Kjennich un hee haud äwa däm fa daut meist gaunze Launt Oppsecht. Een bät soo aus Josef en Ägipten haud. Daut kjeem soo wiet, aus Daniel ieescht von onjefäa 20 Joa oolt wia, soo dan haud hee aul, hee wia von onjefäa 20 ooda weinja, unja 20 Joa oolt, aus see am faustneemen un doa han neemen. Soo hee wia 60 Joa doa aul en Babylon, aus dise Jeschicht passieet, waut wie vondoag wellen han. Un daut wia, doa wia een frescha Kjennich aunjekomen. Doa wia Babylon uk äwafaulen, krakjt soo aus Babylon Jerusalem äwafaulen deed, soo wia Babylon uk äwafaulen von een aundret Rikj. Un dis frescha Kjennich, dee heet Darius, saj wie opp Enjlisch, un Darius wia daut. Soo, hee stald fuaz Daniel wada gaunz bowen en sien Rikj aun. Äwa de Staut weens, Daniel, hee stald dree Presidents äwa, sajcht et, un Daniel wia de ieeschta von dee. Un dan docht hee aun, hee wull Daniel noch äwa sien gaunzet Rikj stalen. Un daut haud hee noch nich jedonen, oba daut es waut hee denkjen deed, aus dise Jeschicht passieren deed. Oba äwa de Staut un äwa daut Prowinz, wua see doa wieren, de Hauptstaut, doa haud hee Daniel daut ieeschta jemoakt met twee aundre toop. Oba dee wieren hinja am. Un dee dree sullen daut nu fa am, fa de niea Kjennich, rejieren un to am veauntwuatlich sennen. Soo daut es, daut wia, soo aus et meamol es, dan wia Aufgonst, doa wieren Mana, dee jlikjten daut nich, daut Daniel dise Aunerkjanunk kjrieech, dee jlikjten daut nich, daut Daniel oprechtich un truhartich wia, dee jlikjten daut nich, daut Daniel äwa äant wudd sennen. Daniel wia je doch von de Juden, see wudden see jetalt han, see sullen daut kjrieen, daut jo, wan some von daut doa bloos trajchtpaussen, daut es Menschen Natua es. Un soo, see kjeemen no dis Kjennich un see säden: "Wie han ons aula entschloten, daut et saul fa eenen Moonat bloos no die jebät woaren aus een Kjennich." Un dän Kjennich, dän jefoll et sea, et sent, ea daut sea, daut see nu mol wudden aula no am bäden, daut wia een freschet Launt, waut hee aunnämen deed, daut hee nu fuaz de Staut wudden oppkomen, nu saul jieda eena bloos no die bäden. Soo, daut docht hee soo, daut es leichta jewast, aus ekj docht. Un oba de Uasoak, waut see kjeemen, daut wia, wiels see wisten daut, daut Daniel wudd nich no dän Kjennich bäden. Gott wudd wada, no, I mean, Daniel wudd wada no Gott bäden. Un doa wieren see rajcht met. Soo, waut deed Daniel? Daut finj wie aun, hia en daut sasde Kapitel, waut wie ons hia läsen. Daniel deed soo aus wie wudden expect han, un uk soo aus siene Fiend wudden expect han. Un doa wia, es fa ons eene Lia bennen, daut wan Daniel wudd doa jefollen sennen un hee wudd jedocht haben, na, fa eenen Moonat bloos de Däa toomoaken toom bäden, ooda daut Fensta toomoaken toom bäden, daut wudd je nich soo väl biewajch sennen, daut wudd je woll goot kjennen. Waut bodat daut? Mott wie doa ver daut Fensta bäden? Mott wie effentlich bäden? Ekj wull bloos fa disen eenen Moonat plietschen un dan woat aules goot sennen. Oba ekj jleew, siene Fiend, Gott siene Fiend, dee wudden sennen disappointed jewast, wan Daniel daut jedonen haud. Daut wudd sennen Gott sienen Nomen Onea jebrocht. Un soo Daniel deed waut hee haud sullt doonen. Un daut wia nich bloos daut hee wull effentlich bäden. Daniel deed waut Salomo mol jebät haud, aus hee dän grooten Tempel enweien deed. Dan bäd Salomo doa, daut wan dise Menschen, de Israeliten, wan dee sikj noch mol wudden vesindjen, dee noch mol wudden en een aundret Launt jenomen woaren, un dan see wudden to Ensecht komen un see wudden von Hoaten Buße doonen, dan see dan wudden sikj no disen Tempel dreien un no mie bäden un Buße doonen, dan saust du an hieren. Daut wia Salomo sien Jebäd mol wiet verhäa. Un daut es waut Daniel hia deed. Hee deed fa siene Menschen, fa daut gaunze Volkj enstonen to Gott. Un hee, daut es waut hee, daut sajcht hia en Kapitel 6, hee haud daut Fensta opp, no Jerusalem jedreit un hee bäd fa sien Volkj dit Jebäd, waut Salomo mol jesajcht haud, waut see sullen, wan see ever wudden sennen faustjenomen un see to Ensecht kjeemen. Soo Daniel haud Ensecht un hee bäd. Un hee kunn nich opphieren met dit Bäden, wiels hee feeld sikj responsible fa siene Menschen. Un soo, daut wia mea aus bloos, oh, na, ekj mott jieda Dach bäden. Daut wia, ekj hab eene Oabeit to doonen. Mien Job es, ekj hab de Ensecht, daut wie haben oajch jedonen, wie haben ons vesindicht un ekj mott bäden no Jerusalem, soo aus Salomo daut mol jesajcht haud, daut wie sullen, daut Gott ons dan hieren sull. Soo, hee bäd un hee jeef nich opp doamet, soo daut wia, daut hee wia. Un soo dise Lied, dee sagen daut, un soo daut Jesaz wia soo jemoakt, daut wia een Trick waut see hauden, daut wäa emma noch wudd no sestwäm bäden aus no dän Kjennich, dän wudd see mank de Leew jeschmäten. Soo see kjeemen un see sagen daut, see brochten daut ver dän Kjennich. Daniel wort mank de Leew jeschmäten, de Kjennich wull daut nich. Hee jleicht Daniel, am feeld daut aun Daniel. Daniel wia oprechtich, Daniel wia eena waut hee vetruen kunn. Hee wull am schoonen, oba hee kunn daut nich, wäajen sien Jesaz, waut hee selfst jemoakt haud, kunn hee nich endren. Soo, daut eensje Dinkj wia Daniel mank de Leew schmäten un hee sajcht to Daniel daut, dän Gott, wäm du eendrajchtich deenen deist, hee brukt daut Wuat eendrajchtich, un daut noticed hee von Daniel, daut du deist eendrajchtich Gott deenen, du deist nich bloos dan, wan daut utkjemt, dee woat die raden, ooda veleicht woat hee die raden kjennen. Soo, Daniel wort mank de Leew jeschmäten, wie weeten daut, veleicht kjanst du daut, daut Gott hilt de Leew äare Mul, äare Fräd too, daut see Daniel nuscht kunnen doonen. Un de näakjste Morjes kjeem de Kjennich, see, de Kjennich, dee bäd väl Jetta aun, nich? Soo daut toom wundren, daut hee soo väl Gloowen haud, daut de näakjste Morjes no de Leewengrow kjeem un daut doa oppmuak un dan roopt hee doa nenn: "Daniel, best du hia noch?" Like, ekj wudd soo denkjen, like, see hauden noch foaken Menschen doa nenjeschmäten, nich? Daut Lied, wan dee sikj ieescht sea nich veschuldicht haud, dan wort hee mank de Leew jeschmäten. Daut es met aundasch aus daut vondoag en dit Launt jedonen wort, un daut es uk fein. Soo, ieescht een Gloowen haud hee, daut hee no de Leewengrow jinkj un fruach: "Daniel, best du hia noch?" Soo, daut meent, ieescht een Gloowen haud hee aun Gott. Un Daniel haud am, un Daniel, waut uk een Gloowen jehaut haud, un Daniel auntwuat trigj un säd: "Jo, ekj sie hia, de Gott, de läwendje Gott, dee haft mie bewoat un haft de Leew äare Fräd jeholpen." En aundre Wieed, soo Daniel holden see doa rut, un de Kjennich lowd Gott, un dan wort dise Lied, waut Daniel veschuldicht hauden, wort dee dan nenjeschmäten, un dee kjeem kjeenmol bat opp de Flua en de Stow, wua emma de Leew bennen wieren, en daut Hok, dee kjeem kjeenmol bat dän Grunt, bat dee gaunz fein jeräten wieren, daut es waut de Bibel sajcht. Soo, hia seene wie väle Dinja bennen, un een Dinkj, waut wie seenen, daut es, daut Daniel aun Gott jleewen deed, un dän 24. Varsch sajcht et: "En dit wia, wiels hee sien Vetruen opp Gott haud." Soo Daniel haud een Vetruen opp Gott. Un daut es waut Gott am hia halpen deed. Un daut es ons Encouragement, ons von dee aun, waut emma du fa eene Loag hast, waut emma du fa Dinja hast, wan wie aun Gott jleewen, aun Gott vetruen, Gott sajcht, hee es dee, waut sikj aun kjemren deit, aun dee, waut aun am jleewen. Hee halpt dee, waut aun am, waut äa Vetruen opp am saten. Hee stoakjt dee, un hee beschitzt dee. Un hee jeft de Weisheit un soo wieda. Daut väl Vespräakjungen finj wie enne Bibel von Lied, waut aun Gott jleewen, waut opp am vetruen. Un soo Gott kjrieech hia een Deel Ea von dit. Daut aundre Dinkj, waut wie hia kjennen seenen, daut es een Bilt von woo Jesus uk stoawen deed. Jesus wort uk ver een Jerecht jetrocken, oajch, un wort uk en een Loch nenjeschmäten, een Steen doafäa jedonen, wua Menschen jeweenlich nich rutkomen. Oba von Jesus sien Case wia daut een poa Doag, oba doa wort een Steen wieda jenomen un Jesus kjeem rut. De Enjel neem dän Steen doa wieda un Jesus kjeem rut un hee wia läwendich un bäta aus verhäa. Un soo daut es, daut kjenn wie Jesus bennen seenen. Jesus wia uk onschuldich, krakjt aus Daniel wia. Un doa wort, wia een Jesaz. Soo waut wia daut Jesaz, waut jäajen Jesus wia? Un daut kjenn wie ons met aunnämen. Wan wie aun denkjen, daut wie sent met Jesus toop jestorwen un oppjestonen. En Hesekiel 18, Varsch 4 sajcht et, de Seel, waut doa sindicht, dee saul stoawen. The soul that sinneth, it shall die. Daut es daut Jesaz, waut doa jäajen ons es. Jäajen aule Menschen. Dee, wäa vesindjen deit, dee saul stoawen. Krakjt es et hia jäajen Daniel wia, wäa nich to däm Kjennich bäd, dee woat, dee saul stoawen. Un soo, jieda eena von ons haft sikj vesindicht. Un oba Jesus haud nich. Un Jesus storf fa ons. Un soo, hee neem dit Jerecht opp sikj. Un oba daut, de Doot, daut es Judgment von Gott, daut Judgment fa onse Sind, dee neem Jesus un krakjt aus Daniel, hee kjeem trigj rut, hee kjeem trigj opp. Soo, en Daniel sien Case, aus hee doa rut kjeem, dise Lied, waut am dit hauden aunjedonen, dee wudden han kunt sajen: "Na, oba dee es noch nich omjekomen, nich?" Oba daut Jesaz wia bloos, dee mott no de Leiws jeschmäten. Un soo, doa wia nuscht mea, waut see kunnen aun Daniel doonen, because daut Jesaz wia vollbrocht. Doa wia nu nuscht, wia kjeene Auntwuat mea. Daniel kunn wada gaunz frie to Gott bäden, because daut Jesaz, daut wia erfelt. Hee haud de Strof jenomen un daut es waut et wia, no de Leiws jeschmäten to woaren. Un daut krakjt soo haft Jesus fa ons daut Jesaz erfelt. Hee haft fa ons de Strof jenomen un doa es nuscht mea, waut ons wäa kaun, ooda waut de Fient kaun jäajen ons sajen, wiels Jesus haft de Schult opp sikj jenomen, hee haft dee gaunz betolt. Un doa es nuscht mea, waut doa jeit to sajen, because wan hee ons haft reinjemoakt, dan es daut de Staut. Un wie sent en Jesus oppjestonen un to daut niee Läwen. Un aun de aundre Sied von disen Doot, aun de aundre Sied von dise Leewengrow, aun de aundre Sied von Jesus sien Kjriez un Stoawen, wan wie en am sent, doa es kjeene Beschuldjunk. Un krakjt soo es daut, sent wie frie jeworden. En Hebräa Kapitel 10 sajcht daut, daut hee haft ons, haft eemol fa aule Tiet dit Opfa jedonen. Daut es nich een Opfa, waut doa wajch jeit. Daut es een Opfa, waut doa eemol un fa aule Tiet es. Un wiels Jesus de Strof gaunz opp sikj jenomen haft, doa es kjeene mea Strof, waut doa jeit to jäwen, wiels dee es aul jejäft worden. Un Jesus haft dee jenomen fa ons. Soo, mie wia et väl wieet, aus ekj dit läsen deed, daut Bilt, waut wie kjennen doa en Daniel seenen von, woo Jesus haft daut Jesaz erfelt, hee haft de Strof fa sikj jenomen, un es oba dan noch, hee haft Äwahaunt jenomen fa daut, hee haft mea Krauft aus daut, un daut sien Doot un sien Läwen fa ons uk es. God bless you.